Теперь уже кийча ба-кх. Сопровождение. Сопровождение фонда ГАИ машина на заправке. Ведь там вообще макет. Шо хьатӀабалла бе нажма, саг машинаца хьавена беце. Еза цхьа автобус. Совсем молодой. Хала деза хо, хьава, визда, юхо. Хала, хала, хала. Укх вахаш вала, хала, телевидение. Вали. Эш гири наькъан. Тегнаькъан вошал дарж ба. Тегнаькъан Къошкаш баьхкаб хьа. Къошка яхаш я цига, ма гиди юрт. ТӀаккха цхьа зӀамсаг вар цига хьалхашка, Ӏовай Ахьмад ва вар из, Зелмхан вар из. Цунца хьалхашка. Иштта вай вежарий дӀа ма йоагӀа, де аьлар аз. Берригаш дукха ба уж хьабаьхка, гири наькъан укхаза ба, берригаш вежарий ба, хӀа, берригаш вай ца ажда, вай вежарий ба яхаш хьабаьхка дукха ба. Дика, дика, больше, больше, да, дакка хьадас. Хьажа! Ай, дика вол хьатӀавола ма дийцача. Хазота гӀаш хьавола дукха. Ира хье, я, я. Машин. Давай, брат. Аккуратно пройди. В 1955 году отдельно власть. 55-й? Сибирь, Адам, Лама, Хангил. Ераш ишо, да, ераш ишо, так, нийса ши ю хучак. Кар. Полтора метра. Ислам. Ой, Ислам. Ислам. Специально, да, хайлайхан. Да, я, да, хочу, я не хочу, чтобы было, да, да. Спасибо. Гур валя сажда али, вай таӀаш ди, нехан хьайкхе бе, хӀама ба. Цу тӀехьа аьлар укхо. Цар къамаьл деш, цу тӀехьа дегӀе. Лаьтташ дегӀе, цар сов даьннар мара. Цар дегӀе, цар гӀар. Сов даьннар мара, вайчарна сов даьннар мара, лаьтта ма хьакхийта, из ма хьакхийта, вай дола деза, хьо буги, вагӀаш аьнна. Из къамаьл деш, цу тӀехьа лошкара шо дӀа а шаха, иштта де аьнна, кашамаш жер де аьлар, гӀала. Ши гӀала хьалъегӀа цхьаъ, эгӀа лохе яхар, аьлар, эзбарж яхар, хайр дигал, шун дер лохе яхар, аьлар. Цу кӀал кашамаш дохкадаь, аьлар. Уж кашамаш тхьовра хьалха дӀадехкадаь, аьлар, эзбарж яхар. ЛагӀа-магӀа дехкадаь, уж хьан баха ца хьа, бахачул тӀехьа дехкадаь, аьлар. Цар аьлар, цу паскудаш вангийча, аьлар. О, лакхе дохка кашамаш, ераш хьалха до, тхо арадаьлча, тха дай арабаьлча, боккхагӀбараш арабаьлча, дӀадехка кашамаш да. ТӀаккха укх ден тха дас аьлар, Ӏусман оалар, аьлар, Мухьаммад волаш. Дала къахетам болча даьда волаш, Эхтамар яхаш, Бужечара цар ба боттан яхаш. Из Эхтамар волаш, хьалбаьлча, даьда волаш, цига сай цаьрца мича аьлар, хьал ялти оал цо. Цо хьалчкаш долча хьалбаьлча, Эхтамар аьлар, йоах. Хьа ноанахой бий укхаза боахкараш, аьнна, курхо южа боахкараш. Са ноанахой ба, я боахкараш, ма боахкараш, аьлар, йоах, цо, аьлча. Цу даьдага яхад? ХӀа. Цхьа доацар Ӏазапе са Дала ца кхара Дала, Ӏазапах хьалбита нах ба ераш. Де хьахье шоашта, де далийла беза, ца ховш, шоашта ховргдолаш бе хьа нах ба ераш. Цхьа са доацар Ӏазапе са Дала. Аз Мухьаммада хьадувцаш да, Мухьаммада хьо Ӏусман хьадийцад. Укхаза мел дар ховш ва. ТӀаккха цо зенчул тӀехьа из лаьрхӀар, аьлар, цу хана Ӏаби Муса яхаш ва вай дийна Бемужи. Бемужи яхаш ба. Цу Муси дийна Хьасан из кхайна, саг йоалаяь, хьанна, саг йоалаяь, хьанна, из йоалаяьр дийна, цу реза йоацаш, хьайоалаяь, хьайоалаяь, шийна тапча кхийхьа еза из. Из лаьрхӀар, аьлар. Хьусена букъе дийна лаьтта а денна, подаркаш из да яхаш дувцаш дола къамаьл каска ба. МоллагӀчо веана дале, воккха саг ва из, цун цхьа аьнна дийна, цхьанне волча сага. Фу къамаьл да, дер мо къамаьл хьадар эхь да. Уж мо бодуш тоди телевизор чу а хайна мехка дийна. Де лаьтта денна кхурхой тайпа вообще хиннадац. Йо, Ӏа хай шу мега дац. Из къамаьл доагӀаш дац. Цу Хьусена ше хьадаьр юха изменить даьр, мо йоах. Да, из мичара доагӀаш да, хьа шийна фу ховр дийцад цо тӀаккха? Цо хьадийцад телевизор чу, аз ладийгӀад. Из да. Ладно, хьавена цу Хьусена духьал этта, Хьусен, ер Ӏа мо даьд ала йиш яц, воккха саг ва из. МоллагӀчо веана дале, подсказать даь хьадайтад цо. Да доагӀаш лаьтта дац, кхурхой ба, кхурхой лаьтта да, кхурхой моттиг я, кхура хьийта. Всё, говорить больше нечего. Хьалха а хаьттад, Ӏаш баьхкаб, эс бажа кхурс. 13 тайпа даьлла лаьтта укх чу, цо хьа а аьлар, цар цо хьа. Сона ма цо цар хьадаь къамаьл да, цхьа дош дистар дац. 37-го года цар кулак чу беа дага доагӀа, цхьа дош дистарал шедар отдал житет. ХьалтӀехьа дар ма нагахь дар дистар. Хьадий нах ба. Босса дистар, босса. Хай, хай. Из къамаьл да хьадаьр, мо деш къамаьл да, массане леди яху, дукхунеш. Букъе дийна, воӀ баьхьа, гӀерлата. ВоӀ веача, из хьулхой. Хьулхой вообще хиннабац тӀаккха. Шоай воӀ дӀавеача, воӀ хьалха хьаваккха, шоай букъе яхаш. Кучи кек уже его хиннаяц. Ах из воӀ мича ваха, эс бар дагӀаш, кхайка из, кхайкаш да, хьо кхайкаш е, аьнна. ВоӀ ваьхьав, аьнна, ваха, цу воӀ хьавоалаваь, хьавоалаваь, воӀ дӀавеннав, жируча. Из дӀавеш, кхы хьона дала хӀама дац, кхуьра хьелуг яц хьона, подаркаш, аьнна. Цу еди я. Кас бу. Е ца веача хьа, зӀамига вале ховргда, зӀамигалчоа хьал дика ховргда. Мича беза дале, хӀуннагӀа дале, кхуьра хьеле. Хьулхой хиннай яхаш. А? Хьулхой хиннай яхаш. Хьулхой букъе яхаш хиннай, йоах, жиру. ТӀаккха валлахӀи хьулхой цу хана хиннабоацилга да из стаӀмар. Из деций? Деррига хьулхой дий, а? Зай, мича. Кхурхой дий, хьаб хинна йоацилга да, бахаш хиннабоацилга да. Ший да, ший тайпа да, Аллах деш. Цхьа саг, Кхурхо ва аьнна саг, цхьа саг дий хьона юхаваккха везаш вац. Кхурхо ва аьлча дий хьона, например, сахан цо Кхурхо ва аьнна, Чирков Махьмад дий хьона, хьабена Даьла кхалаца сага хӀама хацар, оалкхаш де хьалхара. Чирков Махьмад мужича дий хьона, районе бахвар. Ха тӀаккха чу вийра Ӏохайна, как сегодня дий хьона, хьалха дий хьона, Иван яхача ишколе, уборщица волча Иван дий хьона, литровый шуша яхьаш Ӏадийна. Къаракъ цу доккхача хьайга. Ӏаламат даьча чехка Москва боро дийта аьнна, Махьмад Ӏохайна Москва боро. Из де дий, из де дий, из де дий, я кхы де къамаьл. Хьайыл, чу хьайыл, шийра, чу хьайыл. Цу подъёма дий хьона, тӀехьа дий хьона, Москвича хьалца йоагӀаш, обед цар, бедол аз яхха жана, аз хьоахаваьлар, разгула хьаллас аз яхха, объяла, хьатӀаелар цу Москвича. Хьусен дийна саг вий, хьадена дий хьона, тхо хьалдахар, хьалдахача гӀаш тӀа а вола хьалдахар. Кхера хьалдадаьнна, хьалкхаш мишкаш я, турба чӀа я, бакъал кар сетта я, танкикаш бохдаьдар тхо, турсилийла бохдаьдар, цу чу хӀуд хьажа, угдехта бе. Ер дакъо юха догӀа деанна, тхо Ӏодоладаьнна, хьалла а хайшар, хьалла а чайш, каски хулаш. Къамаьлаш дир цар, дика аз ладийгӀар, хӀана аьлча, эхлен нах даккха дир. Чумако. Ӏусман бакъал дика. Ладу сарде. Вая, вая. Ехира хаза дий хьона, Юнус-Бек хьатӀавеначул тӀехьагӀа, первый хьатӀавенге, цу дуа къамаьл дехуш. ТӀаккха Юсуп вар больнице. Овди Юсуп. Ага. Овди гӀат Ӏусман. Во, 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 во. Юсуп больнице волаш, гулдан да чу ваха дий, яхачу. Хьан вай дий хьона, воша вай а саг ва, хила кхатам да са яра. Кхурхоша, йиша ваиге, Кхурхо ян, кхалсаг йиге, моттиг кора яц. Вай ара ас кой кияжу. Хаза дац. Кхурхо, Кхурхо, чу Кхурхо йиге. А, шоай. А, шоай. Южуш лет. Цепилги ара ас дий хьона, гумы. Довза да дерги. Евкуров е ара ас. Цун даь-йиша яле, даь-даь-йиша яле, иштта е ара ас. Президент. Юнус-Бек. Мехкарий бу цу, чу ваӀ хана цун Ӏадахна шакъ ваӀ ву вини, вен, гавян цу ца Ӏабу ваьхьа, ца ахва хьавени. Юсуп хьабби, ела къорна яц, ян, грамма вайталах гор вол ма яц. Из дийна ма вий Юсуп. Юсуп, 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 Юсуп. Чилию дегӀан яхараш, вегар лула хӀама яц яхаш. ТӀаккха аз дӀахаьттар, Чумако бий вай гаргара, Чумако гаргара бий. Вежарий. ТӀаккха вежарий яха, бац ма а, вежарий ва. Эсмурзиев де, учи ва, да, ачал. Батир яхаш вар. Нур вар, инертер бу цун. Армирца бен автобус вижа улуж вар, кодбиш бу цун хат дик. Вал, чи вот. Оз бу цун, конечно. А шо вега сил вот, Кхурхо вай мехенге, маму чхол, цун бовзучка. Сабар бовзучка. Аджал хар мавга беги, давин хайи. ТӀаккха Батир дий хьона, Ӏажу вега сил вот. Лап аьнна да, Салмарза варса ваьккхад, Кодук Ӏусман варса, седа варса ваьккха, саг дали, корташ ваьккха. Саг е, а цу кучу ваьккха, де, а надда хати. Отец вир цун. Хузик. Я, ачал кхена, хьа. Шал юхда баде, шал дахкаг бахайт мин, я, саг валир. Хаз деза, болу деза, я, тагар, тусир, сова, хьал, ваши, так я, дик, так, баху, саг валир. Шалом. Хьо фу деш ду, хьо уж да, ай, хачу. Писар дам вар диган хьалгер ду, хьо да, ача. Сен вай бихенге хьал вал яй, я рухвай йиди ва, фу. Из да делар, Батижо Махьмад вар, Муружо диган, Биби диган, Абабу Биби диган. О, було ка ба, Муружо. Муружо. Из сеги, я, ана. Футбол тӀа хаттар я, эйсас хаттар, чхьаза йисас чунгич. Вайнах дий шо да, тайпа хьанах дий шо. Тхо Кхурхой да аьлар, ели аьлар, Марья. Марья, я, Марья. Тхо Кхурхой да аьлар. Шо фу Кхурхой да? Да, ну чё, да, вообще види. Тезет баха. Что ты тезет, я, о, да, тезет, я, хал, я, камел, я, хал, я, как. Нийсса дий, ши-кхо кӀира даьккхар, хатта кхы даккха дезар, абал та первый хьачуйир Махьмад-Ахьи. ХӀанз цӀа доагӀача хана Махьмад цӀа, тхо долчча Ахьи. Мага дий. Васе Махьмад. Гарлой, вошал да. Хьалил дед, тахар Хьусен дувцар да. Мне интересно. Таге есть интерес, нет? Эй, хӀана? Ну, а мел вежири. Массанена есть интерес, массанена, массанена есть. Цунга подсказать дед, хьане подсказать дед, если цу шейх муна вар хьакмитил. Хандес, Иман. Давай, Мадина. Дочи Эйла шуду хьа. Дурмаш хьалли, мегдяк шуат. Дахайтац? Дош дус. Бей, бей, массавар кхо ху, ой, тахал уж вӀашагӀкхийтта дуй. А бурвак ала вӀашагӀкхийтта, цо вацар циг вӀашагӀкхийтта, цо хам вача, сел. Хаста хам улуж вӀашагӀкхийтта, масиген даха, дез, из бакъ доацар, из цхьакъ доацар, телевизор харца ял. Дош дац. Аз ма битари хьакъал. Чавр. Из бакъ доацар ховш хилча, из Хьусен, таханалца хьасагу хьасли андацна. Мичахьара арадаьннад источник, цу кхорхочо янна е, цу хьулхочо янна е ци. Вай оз эрзи даьха дами вахица эс мазин, цу оз ва хьавара хьаянна ягӀаш. Ца ланг беллочу хаза ва со оз. Ахча хьашт дустер саг бучу Хьусен. Хьашт Хьусен ду. Тахар вай ана солата дац. Шин ца дис кутата асфал подсказать. Яга, из мичахьара арадаьннад. Из телевизор из бакъ доацар ховш хилча, вай хама дис источник мичахьара. Бакъ доацар ма хой вайнас, хой. А мичахьара арадаьннад хьалгӀац вайнас. Из хадир вай. Из бакъ доацар кӀалаш санна, из мичахьара арадаьннад. Из хадир вай. Сидер, Хьусен, хог де хана. Ай, шуг де дали, нах де дали, Хьусен хасур саг ва. Вай лух вакха, хьалвакха ма хог ва. Хьусен, устаба, гӀоддахчо со волчи, устаба. Ай, устаба. Хьусена подсказать. Хьусен, вот, как раз, вот, да, да, я. А, садела, бех бах хавакка, вал, бакъ доацар хо я, бакъ да. Бакъ доацар ховш хилча, арадаьннад источник хадир, мичахьара арадаьннад. Садел хабер ду. Ха. Хил хой букви жи. Ай, жиро санис кадар сан ди, я. Шалла ди хой. Мичахь бегӀа, ей, мичахь бегӀа. Ей, мичахь бегӀа. Ай, дай мича. Подаркан мияние, улгучу, жиручу. Дай мича хабян. Мича хабян. Ай, ну, каждый день хабян. Каждый день хабян. Аз вайн хьаян замик хабик ма, мича нага хьаян яли. Уж чир да, вай, яли, вай, гӀав. Ай? Яли я, гӀав, вай. Вай метте, яли я. Хургу хьар да, гӀали, да, тагӀа да, гӀали, гӀав, да. Усям вода, ачи бит сложил, вай, история вала хавуш. Аз аю совгӀата хьаян моттиг, кирахье. Аз ютар кирахье, е. Кирахье, е хьаян совгӀата хьаян. Жиро шу ян яхчох, аз бакъ даччох. Ярди хьан угд вери вай гӀали. Аз ецтхаз пор, ян яхцох, баз, вас каш баз. Ма. Аз со Хьусен шеди, каш баз, са гучу, утр. Ахен Паскоч Ахьмад волаш, Паскоч Бекхан волаш, Ӏусман ва Мухьмад волаш, тха да волаш. Цу Мухьмад кӀаьнк урлатташ, со урлатташ, дӀа а доагӀаш хьал карт я. А доагӀаш Ӏохайша, цун бага хьадаь къамел да аз яхар. Хьусен. Шун лаьтташ дераш. Ишта лаьтташ да шун, дӀа Ӏарамхий тӀа даллалц лаьтташ дераш ду. Са шоллагӀа дий хьона, цу Паскоч Бекхане, Ахьмаде, е са дази, аьлар, Зайпал яхаш бу вай, веслий Зайпал, хьалла волла дагелла. Цу Зайпала, Зайпал мехкараш аьлар, тхога магал хьахтас, тхога ер де, ер де, аьлар. Хьо фу деш ва, аьлар Хьусенага. Алла адда. Хьо фу деш ва? Лаьтташ вай дараш, наха ца де, цу мехкараш дезаш долаш дар, царна дӀалийца ца дезар, нахага хьахьакхийта. ДӀадувцачунга дӀадийца. Лаьтташ вай дарий. Хьо йохаю, аьлар дӀара. Хьулхош хьачу ухаш. Тхо хьалаха йиш мичий, тхо цига ма дий хӀанз. Хьайна из йохаелга ховш хилча, оцу хьалбена хьай къонгаш бахаш хилча, хье оза лелаш хилча, ма йохае ала хьо, аьлар. Оаха йоха ала, аьлар. Укхазара ара а ваьккха, Ӏовига ваз Паскоч Бекхана. А, хьажа гӀовсу Ӏамал яхар. Хьусена укхаза вагӀаш дий хьона, наьха тайпан юкъе вагӀаш, хьо цаӀ мо цаӀ вагӀаш, Хьусена къовкъал дагӀаш вай дий хьона, хьо ма йохийта дий хьона, юл ма хьакхийта дий хьона, лаьтта ма ахийта вай, аьнна, бакъ дац вай. ХӀана дац хой? Аз дий хьона, тахан наьха юрта е юкъе ваха вагӀаш, цар, дий хьона, массане, дий хьона, лерхӀам беш, дий хьона, сий деш, из юкъе воацаш, цхьа укх лохца бу уж. Корта мо, корта мо, мужики, дий хьона, Ӏа хьена важ, Хьусен, дий хьона. Хьусен, ну, дий хьона. Хьо ма ах. Хьажал, дий хьона, хьо со. Аз а никъ боаккхача хана, укхаза хӀанз 30 шо, укх хана со, зӀамига волча хана. Цар дер хьа. ЗӀамига воле, дий хьона. Укх хана со яхаш. Ботта боаккхаш, ши ботта боаккхаш. Из берриг никъ хьа ма боаккхача хана, укх хана со. Трактор сани. Хьо гуш, да, кхера хьа ма боаккхаш, никъ хьабоаккхача хана. Со лакхе, дий хьона, Ӏа яхача тайпара. Эггара дорогой моттигаш хӀанз укхаза кӀаьнкаш болаш, ачи визаш болаш. Хьале моттиг, дий хьона, тхоай сборни яр яц. Хьа тахан оаш хьокхаргья, оаха хьокхаргья хьона яр. Оршот бийсан, укхаза, дий хьона, юрта Ӏавена Сулейман Мухьмад. Укхаза, хӀанзчул тӀехьа, дий хьона, е моттиг, е, дий хьона, шоашта оаш хьийкхай, хьийкхай. ХӀанзчул тӀехьа, дий хьона, е моттиг, хьале моттиг тхоай шоана, е моттиг тхоай шоана, е моттиг тхоай шоана, аьнна. Цхьаккха сай сагота, спор деш доацаш, скандал хьа ма йоацаш, из моттиг оаха хьийкхар уж доахан укхаза мел долча хана. Тахан, дий хьона, доахан укхаза вай ца хилча, вай укхаза хьалдаьхка укхаза пайда эцаш ца хулаш. Да, дий хьона, гӀазкхаша оал, дий хьона, собака, хӀа, собака на сене, аьле. Ӏайха ца Ӏокхаш, нах Ӏа ма кхаьчаш, харц, харц ву вай. ХӀа. Харц ма кхет. Вай даран, дий хьона, долаш хӀу тӀа яха вай. Укхаза, дий хьона, лаьтташ, дий хьона, истори долаш, вай долаш да. Цар яхац, цу Зайпал мехкарашка хӀама ма ала йоах цар. Цхьан дезар царга хьахьакхийта хӀу дар шун. Цар низ кхоачари, царна эшари, дий хьона, цо дена ма кем хьакта дац. Из да цар чуг дер, къамаьл из да, из дер. Из хьакхарий, ца хьакхарий, ца дувцаш. Да, спорить. Олаш, олаш. Суган, дий хьона. Хорошо. Бахьадин сабр дел, я тухлу атаган. Хьамар къамаьл дер, согласен, сабр деш. Халат, ну чё вы куди? Халат, давай. Давагар. Оператор ши хӀугу меандариц. Ши вовзу. Хьала кхера хьалбаха нах ба вай. Вашта дале, дий хьона, Нивайца, дий хьона, оператор хьалбагал зиг, дий хьона, чтоб это можно было снять, дий хьона. Ма ху, вот Нива жилаж нах ма бий укхаза. Оператор, хӀа. Уза часть стоящих. Это потом кхера. Мероприятие, я говорю. Ня, дика хьалбаха, дий хьона, Мухьаммад, баргаш зиг баш. Хац сона, цар хьатӀа хьежа хьалбаха, пхаш Нивайца. Хьабай хьалдагӀа деза, да ца гиш. Да, имаша, Нива жир, хьалдагӀа деза. ХьалдагӀа. Из вай детей, фу де ваша. ХӀанз. Туртух. Хьале. Дохка, хьале, дий хьона, я вай гӀали улуш дохка, да вай. Я вай. ХӀал, вот, да. Ай? Фатима. Умар, сарва. Ора, дийла данна, ваший тӀехьа дӀахо йодача хана, вайла довза а довзаш, деза а дезаш, дӀадаха деза вай. Са дӀа латтачо, аьлар, я гӀараш яри, довнаш дахари, вайна эшаш дац. Вай укхаза даьха, вай дай баьха, вай дай лийна метташка да вай хӀанз. Са Ӏатхьежа вагӀаш Дала ше, иштта я меттиг лара, вай дай лара, вай дай лийна меттиг лара, вай лара, Дала низ дӀакхоачалба вай. Дала дикадар долда вайна. Аллах, ер гӀулакх талха меттиг нийсъеш Дала, ас талха ма йойла вай. Укхаза юха чудахка дезаш да. Амин, амин. Ала, дика яла. Дика дар. Массане. Син, я, йисар дийла, сигар гултал. Массане, дика яла чугӀара, зӀамига чу, воккха чу, вайла бӀарахьожаш, вай сий деш, вай сий доаде, вайла бӀарахьежа, вай эзал дегӀа меттигаш яц. Иштта кхы дика а хулаш, дӀадаха деза вай пхур. Дала йоалла йойла шоана тахан. Хьадаьхкачарна, маллин. Ца ховш, аьнначо бехк ца боаккхаш, хьаллаш кӀийлен ца а дагӀаш, Маджид. Цу эшабола бегаш ма бе. Уж вайна эшаш бац. Маджид Даьла ший духьа хьатӀаялийта лелаю. Дала дикадар долда вай. Амин, амин. Вай. Дала дикадар долда, Дала дикадар долда. Дала я. Ошу ди, шу масса дола вӀашагӀбехк бежан бар, кегех бараш хӀаьта. Шу ди, шу ди, бат муж ю, я, шу да. Ургъуш бе, ала, хьагуш, я, шу да. Босуш, шу да. Дукха вӀаши вай довзаш хӀу дукха. Вай вӀашагӀкхетар да. Деррига хьош маснера. Ассаламу Ӏалайкум. Тахан дукха ца вале а ца хоза, ловца баккха безам бар са, иштта вай вӀашагӀкхетар, боккхий нах ба укхаза хьабаьхкаб. Боккхий нах дукха беце, хӀаьта боккхий нах хьабаьхкаб, хала дале, атта дале. Дукха къонахий хьабаьхкаб укхаза, зӀамагӀбараш, боккхагӀбараш. ТӀаккха тахан аз иштта боккхагӀчарга аьнна довза дар укхаза, кхурхой хьагулбенна болаш. КӀезига вай гербаь хӀама я, укх арахьа кхы-кхы къамаьл леладеш хӀама да из, тха наха дӀадоладаьд из. Кхурхой яхаш да из, хьоададолаш вай, ӀагалагӀа дахача, хьалдахача. А тахан аз боккха ба ловца мел бар, вай хӀанз тахан гулдалар Даьла духьа хинна. Вай мел леладеш да хӀама мел лахана, вай барт тахан, иштта вай чӀоагӀо йолаш дӀагӀо, вай къаманна, вай воашта, иштта дӀахо никъ паргӀата хургболаш. Из ловца боккха бар аз. Шоана Даьла раьза хилва, боккхагӀчарна хала дале хьабаьхка укхаза, Даьла раьза хилва шоана укхаза гулденна, е моттиг хьайра. Тахан шо хьалдаьнна децаре тхо укхаза латтаргдар. Даьла раьза хилва шо, иштта дӀадаха, дӀабаха, е пхи шера из дой, 10 шера из дой, чӀоагӀа эшаш хӀама да ер тхона, тӀехьа тӀабоагӀачарна эшаш хӀама да ер. Дала са долчун веза Даьла, боккхагӀчун, зӀамагӀчун моттиг я ер вӀашагӀтохар да. Тхона доккха ловца хӀама цох. Хьехь, ну, хьа Аллах. Со Муружев Абу-Юсуп ве йоах. Вай мехтира хьадаьнна до Бурукул даха ахи шатхо. Малгобеке бах вай. Иштта. Цу тӀа вай даха оха долаш. Даьла раьза хилва шоана. Официальный издатель тестировал. Шин цатар да, хьо. Что? Передача. Обычно домашний антенна, вот, что ли?